Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habaibi, mapia malulem, magabi salkitanu tanan. Patadem salkitanu, sa ginawa ku endu su kanu manga pamilia taman sa kanu madakel a pakakineg, pakailay sa kanu nia a bitiala tanu sa kanu nia magabi. Sabap sa nia ustu sia na nauna den sa nakapila gay den upama i kinambitiala atawa sa kinaenggay sa nia patadem. Nia nin maana na makipantag, related bun sa nia ba, upama nin na tig i nia mulud atawa ka maulidun Nabi. Nia maitu na makipantag nia sa kabagislam sa kanu wata. Kabagislam sa kanu wata, na kagina su kabagislam sa wata na sia ba ipedtabu sa kanu manga paganay. Sia ba ipedtabu sa tig a manga tua mulud atawa ka maulidun Nabi. Sia ba ipedtabu nu manga tua paganay su kabagislam sa kanu wata. Uway na tuntay timpu a nia ba, aden antu na madakel bun a pedtabu sa maya, kabagislam anan a maya. Na di nin katawan ngin i manga kahanda nin. Di ku bun katawan ngin i tantu a kahanda nin, uged na su timpu a nakineg ku, sabap sa nakasalamuha ta, tig a sama pan sa manga tua. Na endu matua ta bun. Nia man pidtalu anan, param-param sia na bid'ah nia pidtalu. Na nia manga sabap i bid'ah atawa kinaaden a bid'ah na sabap sa kada na sabut sa kanu agama. Manga ped ba nia ba, kada na sabut sa kanu agama, endu kapamagigiling sa kanu nangauna atawa ka su manga matua. Nia ba dalil karakean na me kataw ni apu. Na ngin entu, entain nauna sa kanu apu nengka sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa ka entain nauna kanu apu nengka kanu Qur'an a minait sa kanu panduan nu agama Islam? Uway, na entu ba, kada na sabut sa kanu agama Islam, kapamagigiling sa kanu manga taw a da bun sabut nin sa kanu agama Islam. Endu iuna nengka su sabut a pamikilan nengka, tuntin pamikilan nengka kumin sa kanu nadtalu mismu, upama nin na pidtalu mismu, upama nin na panduan nu agama Islam. Upama nin na galebekan, pakasugat sa kanu bitikan. Uway, na entu ba i kapedtalu sa nia a kabagislam sa kanu wata. Na nia bun kinadtalu sa bid'ah na kagina da sa kanu kurikulum nu Rasul sallallahu alaihi wasallam atawa ka panduan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i islamen i wata, kagina nia nin panduan na kullu mauludin yuladu alal fitrah. Langun-langun na imbata pan, apia pan su manga wata na Kristian, manga wata na entain i kigwata lun, na imbata sia sa kanu agama Islam. Fa abawahu yuhawwidani, wa yumajjisani, wa yunassirani. Nia nin pan sabap a kabegkakapir, kabegkaumbal Yahudi, Nasrani atawa ngin san a kabaluy nin, sabap sa kanu dua a lukes nin. Nia nin maana Islam andang su wata nengka, na panun entu i kabagislam nengka lun, anan tu nia pandita sa kaislaman. A lukes nin upama kandung ka islam ka su wata nengka, nia pan islam seka. Uged da den i kabalig nin, amayka kalinian nengka sa mangislam ka su wata nengka. Seka aden wata nin a kalinian nin bagislam i wata nin. Endu seka menem a bangislam, na entu na islam ka muna i ginawa nengka bagu ka mangislam sa kanu ped nengka atawa ka kanu wata. Amayka mabalig su wata, endaw i kabalig a wata na pamandun sa kan, endaw i ka-7 lagun nin na pamandu ka sa sambayang. Endaw i kasaut nin sa 10 lagun, betay ka lun amayka di sambayang. Entu ba i pamandu nu Rasul sallam. Kena nia pamandu islam ka i wata, kena sa endaw i kauma na maulidun Nabi, atawa ka endaw i ka-7 lagun nin na mauma su maulidun Nabi na mulud na islam ka i wata. Su manga taw, upama nin na penggalebek sa kabagislam, katawan nin ngin i buntal a kabagislam, atawa ka nia ba gangeta nu ba nia bay. Ba maposa maya-maya kabagislam atawa ka ngin, katawan nu ngin i buntal nin. Aren antu na di nu katawan ngin i pabegeran sa wata ba na bagislaman. Nia pabegeran sa wata ba na bagislaman sa nia ba i tantu nin. Peru bun a kasabapan kinapayapat a bid'ah na sabap sa limban i kinapaham sa kanu kitab. Ntu ba nian i ukit sa kabagislam ba nan na pabubugun i sanguan u wata, ampun bu sa upama nin a tigkabasa na mana masela na bitiala. Uged na ntu ba pabubugun, pabutukan sa peru atawa ka penggimbisan sa peru su sanguan u wata mama, asal kabubugu, ka ntu kun ba i kahanda nian a pabeliun i lugu antu a maledsik. Na kena metu ka nia pamandu na kitab na bagupakan i upis nin, atawa ka padsawan i unin u sanguan nin, ka endu gasawan su unin sa ntu ba i pakagawa i maledsik sa kanu sanguan nin. Kena lugu i pabeliun lu. Ka ntu ba, metu ba i kabagislam sa kanu wata sa ukit u manga tua. Pabubugun su sanguan u wata ka pabeliun su maledsik nin. Ibetad sa biasa, kuana, ibetad sa biasa endu na pagingatan pan i ntu ba sa masipa nin ka gatagak sa kun. Subhanallah. Endu kanu manga akida ba i ntu ba, endu kanu manga paninindegan ba i ntu ba, kanian antu a manga tindeg. A manga metu ba, aren sa hadis, aren sa Quran, atawa ka aren sa kanu manga ulama, da nakineg tanu ka metu. Uged na ntu ba sabap sa kanu, ntu i iningan nilan sa kanu nangauna sa kanilan. Ntu i iningan nilan sa kanu manga tua a nangauna sa kanilan. Na su pakatundug sa kanilan a manga wata na ntu men i bagingan nian. Na amengka sekitanu a nia a gangadi, a gasabutan tanu i agama Islam, ka ntu men ingan tanu, na di tanu matebed su bid'ah. Di tanu mangga atawa ka mapandang su bid'ah, atawa ka di pakatidtu a galebekan, katawi nilan lun ka pakasugat. Na kagina sekita, aren natuntayan tanu a di pakatidtu, na sekitanu ba nia, upama nin a nangadi, na pandangan tanu i ntu ba. Na ntu ba i ukit a pabegeran nilan sa kanu pidtalu a kabagislam sa kanu wata. Tambu su manga tua paganay na amengka sumumbali silan sa manuk na sapaan nian a para ipenginggilek nian sa kanu wata. Da ka bagansa teku i manuk, ka ganuti sanguan ka na magan kaislam seka. Upama nin na ntu ba, ganut na masakit i kaputuk sa kuana, sanguan nin antu, upis a sanguan nin antu, na metu ba. Na limban a kinakapet sa kanu kabagagama. Na ntu ba i ibenggilek kanu wata. Metu ba i pabegeran sa pidtalu a kabagislam. Marakel geid i di katawan nin i maya a kabagislam atawa ka nginto ka inisapal i nta, galebek a manga tua paganay. Ustu, aren manga galebek kanu manga tua paganay a pakatidtu. Uged na nia bun karakelan na ri pakatidtu, ka ntu ba iningan nian bu sa kanu manga kaapuan nilan. Atawa ka limban i kinasabut nilan sa kanu kitab. Ka ntu ba i kabagislam antu na nia nian kinasabut sa kanu khitan, a nia nin maana na kabagupak kanu upis u sanguan u wata, na pabubugun bu, kena pabubugun bu ka padsawan i unin, padsawan i unin, kena pabubugun bu, na metu ba i ipamandu na agama Islam, kena metu sa kanilan antu. Limban i kinasabut nilan sa kanu kitab. Na pagali sia sa kanu agama Islam. Ntu ba inunta, upama nin na kaisa, kabagislam u manga tua paganay, penggastuan nilan. Penggastuan nilan sa tidtu ka aren antu na nailay ku mismu sa kanu manga paganay, natawan ku. nia pabegeran lun na banumbalian sa kambing, bagagungan i ukit a kabagislam bu sa wata. Subhanallah, penggastuan nian sa masela. Inunta ka na su kabagakika, sunna, nia sunna, atawa ka inipandu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, i kapagakika ya metu na kasumbali sa ayam, atawa ka kasumbali sa kambing sa kanu wata a bagu ginemaw, na nia nian di penggastuan. Nia nian penggastuan i kabagislam sa kanu wata. Penggastuan sa, upama nin na masela a kapenggastu. Na ntu ba, nia sunna sa kanu unggulan nian, na ntu ba kanu wata na Sumbalian nin sa kambing, were di nin penggulan, ka nia nin penggulan. Aden antu penggulan bun su pakagaga, were mas a penggulan nin i upama nin na kabanumbali nilan sa kanu ayam sapar sa kanu kabagislam sa kanu wata nilan. Na metu ba, manga pagali, a pakele i sa kanu nia, upama nin a patadem, na entu ba i kabagislam a pabegeran manga tua paganay, na papupugun su sangulan, ibetad sa endu. Apia pan su babay, na nia-nia a pabegeran un, na amaika na pabeangkaran sa endu, na pabagingatan bu na makuan, masipa nin. Na endu bebeguan, na limban a benal, upama nin na pabageran sa kabagislam sa wata. Islam sa wata ka. Na ugaid na amaika galinian ka sa magislam a benal, mana na usani ka Islam in, endu i kabalikin, na bambag ka sa panduan agama Islam. Dikena nia a kapageran itu. Di meislam i kapapugu bu antu sa sangulan nin. Di meislam i kapapugu sangulan nin. Bali manga pagali, na mimeneman a nia a penggalebek, i sampay nu sa kanu manga pagali tanu a penggalebek sa kabangislam, kabangislam sa kanu manga wata. Entu ba a galebekan a di pakatidtu. Di pakatidtu a benal sa kanu panduan agama Islam. Ka da entu sa kanu panduan agama Islam, na mangislam ka sa taw. Aden antu na nia pandita Islam ka, ka di pakasuat kanu entu a panduan. Pagali sia sa kanu agama Islam, na nia ba, upama nin na patadem tanu sa kanu nia, ini habul. Upama nin karama kas habul, aden a kanggulan sa upama kina pangislam sa nia ba a manga timpu. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala. I momania gun, na upama nin apia di mebar su langun u penggalebek sa kanu kabangislam a nia a di pakatidtu. Na momania gun apia di mebar, na upama nin na kapupawan, atawa ka masabar, upama nin na enggalebek sa kanu manga metu ba a galebekan a di antu pakatidtu a galebek. Pagali sia sa kanu agama Islam, di tanu upama nin na imamasea, upama nin na ngintu ka pinggalebek entu i nu nangauna sa lekitanu a manga tua, na ngintu ka nabid'a, ngintu ka maya ka nabid'a den antu, upama nin na ngin i nia ka gaumanan i manga kitab a nia, atawa ka gasalin i manga kitab a nia ka madakel i gabid'a. Nia tanu tanudan manga pagali sia sa kanu agama Islam. Tembu su Quran na initulun sa sigay. Na langun-langun na sigay, na endaw ni kasigay nin, na katayawan nin su langun-langun nu malibuteng. Na sabap sa kinatayaw na Quran a nia sa lekitanu, na tayawan nin su langun nu manga limban, na nia ba i kinapayag u manga bid'a a nia, ka paganay na maube pan su tayaw nin, kena ya nin mana da pan makauma su Quran, nakauma ugaid na su manga taw a pabpayag lun sa mapia, a pabpayag lun sa tidtu, na di nilan pakapayag sa, da pakapayag lun sa mapia, atawa ka kegaru i kabpapayag lun, na di gatayawan su langun-langun u limban a galebekan. Na saguna a natayawan den su langun u limban, na sekitanu i matun bagawa i langun u limban sa kanu entu a galebekan tanu, galebekan nu nangauna sa lekitanu. Madakel i upama nin na galebekan u manga tua, upama nin na katau-tau kasimba benal. Kagina entu ba i pedtagaza pan u bid'a, na penggalebeken ta su galebekan sa nia ta lun kataw na lini ta sa kanu Allahu Ta'ala, lini ta sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su entu a galebekan ugaid na da sa kanu panduan u agama Islam. Na, pagali sia kanu agama Islam, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala. Upama nin ka aden pon sia i da kusaya benal sa kanu nia a bitiala, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i upama nin aden manga ped a manga gay upama nin na mabitiala tanu i ngin upama nin na ngin i manga kegaru benal a nan a bid'a a penggalebeken san sa inged tanu, penggalebeken a pebpayapat san sa kanu dalepa tanu. Engka kegiran ku na pebped nia ba, upama nin a bid'a a ganggalebek, a pebpayapat sa kanu inged tanu, na nia ba bid'a ba a nia, nia ba kabangislam a nia sa kanu wata. Di tanu lun bitialan i manga ped san, ka upama nin na gay tanu na endu ka garur nger. Ugaid na nia ba na magempon upama nin na gaawa sa kanu manga labi-labi den sia sa kanu manga dalem pageban. Ka di nilan gaawa su manga nia ba a manga adat a kabangislam a nia. Pagali sia kanu agama Islam, sia bu taman su nia a patadem, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, paggendun nin su muli tanu sa sia sa kanu palitiaya sa kanu Allahu Ta'ala, endu patuntayn sa lekitanu i agama Islam, patuntayn sa kanu lalan a matidtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.